Am, en, ole, tata an bi manekan Usi Yesus. Hit taeuk an bi kanel YouTube YKB Uab Meto henati tnen a'an knino. Nahunun henati tnen a'an, alakit onen. Tun tauk ma mbab kai, Usi, meki Ho Asmanak Knino. Henati leka hai nen Ho a'an knino, hai minaoba an bi hai monim tabi talantia nabalbal. Amin. A'an knino an bi tabu i hit nen in nakan nak: Usif Yesus asoi sanat. Mabeti an bi na Yesaya naka 33, ela 17 talantia 22. Ma an tupus neu kit, mabeti an bi in ela 22. In hanan nak: Mes Uis Neno, in es an fani on afek lasi. In es an fani on hit solalus knino. Hit Usi le mes an bab ma an tun tau kit piut-piut. Am, en, ole, tata an bi manekat Usi Yesus. Hit palsai, ka, neu hit Usi Yesus? Ma hit palsai le hit tatulu neu hit Usi in on le me, ka? Hit palsai nok hit nekak oke-oke ai ala hit palsai teki hit uab hit molok sin? Hit palsai, ka, neu hit Usi an fani on afek lasi? Ma hit palsai, ka, neu hit Usi in es henati nafek ale kanan hit uab, hit molok ma hit moet le tanaoba an bi hit monik neno-neno? Kalu hit palsai neu hit Usi an fani on afek lasi, ma hit tatulu hit monik neu hit Usi, mes an tia in tabun, hit Usi es mes nafek nani ale kanan hit monik ma hit lasi sin. Bi a'an knino le hit atnen, na Yesaya an fenek to Israel henati natulu sin monik neu Uis Neno. Henati sin palsai neu Uis Neno, nak Uis Neno nane in es an fani on afek lasi. Nansa talantia na Yesaya an toit sin henati npalsai neu In an fani on afek lasi? Natuin Uis Neno in mata naek ma in luke naek. In nit ma nahin ale kanan hit moet sin. In nen ale kanan hit molok sin. In nahin hit tenab nok amneot. Uis Neno nahin ale kanan lasi le hit tanaoba nok amneot. Talantia leka in nafek, in nafek hit lasi sin, in nafek hit monik, in ka nafek fa neki lasi ka amneot, mes in nafek nani nok amneot. Es nane to knino an bi Israel, sin nafnekan ma natulu sin monik neu Uis Neno. Maut henati Uis Neno es an fani on afek lasi neu ale kanan sin lanan monik sin. Bi tabu i a'an knino le hit atnen an fenek kit at fani on anah-anah Uis Neno, at fani on atoni-atoni apalsai. Tahin tak Uis Neno in mes nafek ale kanan hit lasi sin. Leka an tia in tabun, in mes naton kit ale kanan hit moet alekot, ma hit moet ka alekot. In mes nahin ale kanan hit uab molok le amneot, ma ale kanan hit uab molok le ka namneo fa natuin Uis Neno in lomin. Bi nane an bi tabu i, fani on anah-anah Uis Neno, em nai alakit tatulu hit monik ma palsai neu hit Uis Neno, ma tpanat hit monik, henati leka an tia in tabu hit Usi nafek hit lasi sin, in nait fe kit henati hit tapen in manekan ma hit tam neu sonh honis nabalbal. A'an knino tunu kit on le nane ma alakit onen. Terima kasih Usi natuin nen Ho a'an. Pules miliatas Ho manekan natuin ale, mi ale kanan hai monik sin. Ho es mufek ale kanan uab, tenab, molok le nanonok, pa. Amin. Kaisa tnikan henati at like, subscribe ma tbati neu bian hit bino sin.